Isabu 23. Balamu anahasa Israeli. Balamu akimwambira Balaki, "Nijengera haha vijaja vifungahe zha kumbozera sadaka, gonya unithayarishire ndzau fungahe na thurume fungahe za sadaka." Balaki akihenda here Balamu arizhomwambira. Bai o airi makimboza ndzau mwenga na thurume mwenga dzulu ya kila kijaja cha kumbozera sadaka. Balamu akimwamba Balaki, "Kala haha na sadakayo, mimi nindambola kahi nende nikamone Bwana, futhunganane. Kisha cho andenambira, ndakudza nikwambire kicho." Bai achenda hat'u ha dzulu hasiho na kit'u. Mulungu akithunganana naye na Balamu akimwamba, "Nidzajenga vijaja vifungahe na kwamboza sadaka ya ndzau mwenga na thurume mwenga dzulu ya kila kijaja." Bwana akimup'a ujumbe wa Balamu akimwamba, "Uya ukamwambire Balaki, vivi ndizho nidzizhokwambira." Bai akiuya na achenda mona Balaki arungerere k'anda-k'anda ya zo sadakaze za kuocha hamwenga na maafisa a Moabu. Balamu achamboza wo ujumbe akiamba, "Balaki wanamboza Aramu, muthawali wa Moabu wanireha kula mirima ya mwamboro wa dzuwa, akinamba, 'Ndzo unilanire Jakobu, umulani vii Israeli.' Ela nindalanidze at'u mario Mulungu k'aalanire? Nindahaliradze mai at'u mario k'amadzahalirwa mai ni Bwana? Kulaa virere zha miamba ko mirimani, ninaaona matoao haki yao, mario manadziona kukala matofauti na mataifa. Kizazi cha Jakobu ni kinji here vumbi, ni kinji hatha kikithalika, k'akithalika bule. Richa nife kifa cha mut'u muhachi, maisha gaga gagome here ga ahachi." Balaki akimwamba Balamu, "Udzahendadze bezho? Nakureha unilanire aa at'u. Mbona we unanihendera vivi?" Balamu akimudzigidzya akiamba, "Nindanena ut'u ambao Bwana adzanambira ninene. Kwani ninene ut'u ambao Bwana k'anambirire ninene?" Unabii wa hiri wa Balamu. Balaki akimwambira Balamu, "Ndzo fende hat'u hangine, uriho k'undaona at'u osini, ila undaona sehemu thu, kula haho undalani kwa ut'u wangu." Bai akimuhala, akimuhirika kahi za munda wa Zifomu, dzulu ya murima wa Pisiga. Haho akijenga vijaja vifungahe na akimboza sadaka ya ndzau mwenga na thurume mwenga dzulu ya kila kijaja. Balamu akimwamba Balaki, "Ima haha hehi na sadakayo ya kuocha, mimi nende kuryahu nikathunganane na Bwana." Bwana akithunganana na Balamu na akimup'a ujumbe uu, akimwamba, "Uya kwa Balaki ukamup'e ujumbe uu." Bai Balamu akiuya na achenda mona Balaki achereho k'anda-k'anda ya sadaka ya kuocha hamwenga na maafisa a Moabu. Balaki akimuza akiamba, "Adzambadze ye Bwana?" Balamu achamboza ujumbe uu akiamba, "Balaki, uka, uhege sikiro unisirikize. Nisirikiza we mwana wa Zipori. Mulungu si here mwanadamu hatha anene ulongo, na si mudamu hatha agaluze maazo. Akinena ut'u andauhenda, akiamba ut'u andauthimiza. Nidzalagizwa nihase. Iye adzahasa, nindadimadze kuvigaluza? K'adzaona ui wa Jakobu, k'adzaona mashaka kwa Israeli. Bwana Mulungu wao a hamwenga nao, madzamuthangaza iye kukala nde muthawali wao. Mulungu waamboza Misri, akiareha kwa nguvu iye mwenye here nyahi. K'akuna utsai dzulu ya Jakobu, k'akuna muhaso dzulu ya Israeli. At'u mandaamba kuhusu Jakobu, iye Israeli, 'Lolani zho Mulungu arizhoahendera Jakobu.' Lolani o at'u manahenda zuu here simba mbalai, matadziungaraza here simba mulume, ariye k'ahurira hatha atharure nyama na munwe milatsoye." Balaki akimwamba Balamu, "Kala k'undaalani, be hatha ukuahasa usiahase." Balamu akimudzigidzya akiamba, "Kwani sikwambirire kukala ninahenda zho Bwana adzizhonambira nihende?" Unabii wa hahu wa Balamu. Balaki akimwamba Balamu, "Ndzo fende hat'u hangine, kula haho, maybe Mulungu andakwamba ualani aa at'u kwa ut'u wangu." Bai Balaki akimuhala Balamu hatha kirere cha murima wa Peori urekala ko nyika. Balamu akimwambira Balaki, "Nijengera haha vijaja vifungahe zha kwambozera sadaka, kidza unithayarishire ndzau fungahe na thurume fungahe za sadaka." Balaki akihenda here arizholagizwa ni Balamu, na akimboza ndzau mwenga na thurume mwenga dzulu ya kila kijaja. Ni hayo tu.